ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱜᱟᱛᱮ ᱜᱟᱫᱮᱞ ᱠᱳᱪᱤᱝ ᱥᱮᱱᱴᱟᱨ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱟᱛᱟᱝ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱟᱵᱚ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮ ᱵᱚᱨᱜᱚᱢᱩᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱝᱠᱚ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱬᱟ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱯᱟᱨᱴ ᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱬᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱥᱟ ᱠᱚᱨᱤ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱱ, ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱫᱚ ᱨᱩᱴ ᱵᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱚᱪᱚᱜᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱚᱰᱚᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱥᱚᱨᱟᱥᱚᱨᱤ, ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱵᱚᱨᱜᱚᱢᱩᱞ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱬᱟ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱴᱟᱭᱤᱯᱟᱜ ᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱯᱟᱨᱴ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱞᱮ᱾ 0.5᱾ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱠᱩᱠᱞᱤ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱵᱚᱨᱜᱚᱢᱩᱞᱟ? ᱟᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱬᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ 5 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱨᱜᱚᱢᱩᱞ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱞᱮ 0.5, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱨᱜᱚᱢᱩᱞ ᱠᱚᱨᱟᱣ᱾ ᱟᱨ ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱛᱟᱦᱞᱮ᱾ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱡᱮ ᱫᱚᱥᱚᱢᱤᱠ ᱯᱚᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱚᱝᱠᱷᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮᱫᱚ 1 ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱨᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱡᱤᱨᱳ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱚᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱛᱟᱦᱞᱮ 5, ᱟᱨ ᱫᱚᱥᱚᱢᱤᱠ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱚᱝᱠᱷᱟ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮ ᱢᱟᱱᱮ 1 ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱤᱨᱳ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱣᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱚᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟ? ᱧᱮᱞ ᱢᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱦᱚᱸ 10 ᱵᱚᱱ ᱜᱩᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱦᱚᱸ 10 ᱵᱚᱱ ᱜᱩᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱥᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱜᱩᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱜᱩᱱ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱡᱮ ᱵᱚᱨᱜᱚᱢᱩᱞ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱚᱝᱠᱷᱟ ᱠᱚ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮᱱ 10 ᱫᱚ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱚᱰᱚᱝ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱨᱜᱚᱢᱩᱞ ᱫᱚ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮᱱ ᱫᱚ 10 ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱛᱟᱦᱞᱮ 5 ᱟᱨ 10 ᱵᱚᱱ ᱜᱩᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? 5 10ᱮ 50᱾ 5 10ᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? 50᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ 50 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱵᱚᱨᱜᱚᱢᱩᱞ ᱵᱚᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱱᱩᱭ 50, ᱱᱩᱭ ᱨᱮᱱ ᱛᱮ ᱵᱚᱨᱜᱚᱢᱩᱞ ᱵᱚᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ 50 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱨᱜᱚᱢᱩᱞ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱟᱜᱮ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ? ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ 50 ᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱚᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? 49 ᱯᱞᱟᱥ 1 ᱵᱚᱱ ᱚᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ 49 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱨᱜᱚᱢᱩᱞ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ? ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱵᱚᱱ 7 7ᱮ 49, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ 7᱾ ᱟᱨ ᱯᱞᱟᱥ 1 ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱩᱭ ᱨᱮᱱ ᱫᱚ ᱵᱚᱨᱜᱚᱢᱩᱞ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱰᱚᱵᱚᱞ, 7 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱰᱚᱵᱚᱞ ᱫᱚ 7 ᱫᱩᱜᱩᱱᱮ 14, 14 ᱛᱮ ᱱᱩᱭ 1 ᱵᱚᱱ ᱵᱷᱟᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱵᱚᱱ ᱵᱷᱟᱜᱮᱭᱟ, 1 ᱱᱚᱰᱮᱧ ᱚᱞᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ 14 ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱵᱷᱟᱜᱟ᱾ 14 ᱛᱮ ᱱᱩᱭ 1 ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱫᱚᱥᱚᱢᱤᱠ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱣᱟ, ᱫᱚᱥᱚᱢᱤᱠ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱡᱤᱨᱳ᱾ ᱟᱵᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, 10 ᱦᱚᱸ ᱠᱤᱱᱛᱩ 14 ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱩᱰᱤᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱩᱱᱱᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱤᱨᱳ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱛᱮ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱤᱨᱳ, ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱚᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱠᱷᱟᱣᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? 7 ᱛᱮ᱾ 7 ᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚᱱ ᱠᱷᱟᱣᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? 7 14ᱭ 98 ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱟ᱾ 98 ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱱ ᱵᱷᱟᱜᱟ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ 100 ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱛᱟᱦᱞᱮ 2 ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱮᱥ, ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱚᱱ ᱵᱷᱟᱜᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱩᱭ ᱫᱚᱥᱚᱢᱤᱠ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱡᱤᱨᱳ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱱ ᱠᱷᱟᱣᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? 14 1ᱮ 14᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱵᱤᱭᱳᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? 6᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱜᱮ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱚᱞᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱩᱭ 7 ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱡᱳᱜᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱡᱳᱜ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? 7 ᱫᱚᱥᱚᱢᱤᱠ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? 071᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚ ᱡᱳᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱨᱜᱚᱢᱩᱞ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱱ ᱚᱰᱚᱠ ᱞᱮᱫᱟ? 10᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱩᱭ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ 10 ᱫᱚ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱭ 10, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱮᱨᱯᱚᱨ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱟᱭᱟ? ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ 10, ᱮᱱᱟᱝ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱥᱚᱢᱤᱠ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ 10 ᱵᱚᱱ ᱚᱞ ᱞᱮᱫᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱩᱭ 10 ᱛᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱮᱭᱟ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱫᱚ ᱫᱚᱥᱚᱢᱤᱠ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱚᱨᱮ ᱞᱟᱦᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱨᱟᱥᱚᱨᱤ ᱱᱚᱣᱟ 10 ᱛᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱵᱷᱟᱜᱟ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱟᱨ ᱯᱩᱥᱴᱟᱹᱣ ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱟᱫᱷᱟᱨᱚᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱱᱩᱭ 10 ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱱᱚᱰᱮ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱩᱭ 10 ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱝᱵᱚᱱ ᱚᱞᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱟᱭᱟ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱫᱚᱥᱚᱢᱤᱠ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱚᱨᱮ ᱞᱟᱦᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ 100ᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜ ᱠᱮᱭᱟ ᱱᱚᱰᱮ, ᱛᱟᱦᱞᱮ 100 ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱫᱚᱥᱚᱢᱤᱠ ᱢᱟᱲᱟᱝ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱨ ᱜᱷᱚᱨᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱠᱚᱜ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱫᱚᱥᱚᱢᱤᱠ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜ ᱠᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱫᱚ ᱫᱚᱥᱚᱢᱤᱠ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜ ᱠᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ 10 ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮ᱾ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱚᱞᱨᱮᱰᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚᱥᱚᱢᱤᱠ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱚᱨ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱫᱚᱥᱚᱢᱤᱠ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱚᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱚᱞᱮᱭᱟ? .7071, ᱟᱨ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱨᱮᱫᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱵᱮᱥ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱡᱤᱨᱳ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚᱥᱚᱢᱤᱠ ᱵᱟᱭ ᱩᱨᱩᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱛᱛᱚᱨ ᱫᱚ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱟᱥᱟ ᱠᱚᱨᱤᱧ ᱵᱩᱡᱽ ᱮᱫᱟ, ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ, ᱪᱚᱞᱚ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱦᱳᱢᱣᱟᱨᱠ ᱮᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱱᱥᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱮᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮᱧ ᱚᱞ ᱮᱫᱟ ᱵᱚᱨᱜᱚᱢᱩᱞ 0.6᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱨᱜᱚᱢᱩᱞ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚᱧᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸᱧ ᱥᱮᱬᱟᱣᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱬᱟ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, 0.6 ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱚᱨᱜᱚᱢᱩᱞ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ᱾